Ngasod, ngasod, ngasod. Majuli jila dokké Luit Kabulu Majuli dokké Majuli Dambukiyal dok ngasod dé édílo punyin. Gormur Majuli Dambukiyal dok ané dok duné ía dolo dé bínsod dak lédupé Majuli Dambukiyal dokké 30 konko dolu lokké Majuli district aralok school, college lo potin pokap gípé aiyopé ngasolla gíbek dung, anédém kongkola poso posola ollulok. Gormur Majuli Dambukiyal dokké 30 konko dolu lokké bepar banijjo moné régamé Majuli district dop gípégom bojerungko ngasolla anédém poso posola ollungki kongko pénampé idung. Majuli Dambukiyal dokké 30 konko dolu lokké sísané porin ommangé, 30 konko dolu lokké tani régamé Gormur Majuli Dambukiyal dok ané dok ngasod dém punmonam légangé Majuli district dokké nobonirbasito bidhayok Bhuban Gam, Okom sorkar dokké nobonirbasito mukhyomontri Doctor Himanta Biswa Sarma bím kumdan kumdanna ludung, Gormur Majuli Dambukiyal ané do lomdanna pokikoron dolong ako ibitéika émna. Sémpiné aré kané Mising régam lok ngasonné lutadém kapa tínam légangé Sodiya tokké Buroli bopé Mising régama nul katila dutoka Misingland Ao. Eni Misingland lutad, nguluk agom dé nguluk kangkiné. Ngasod, ngasod, ngasod. Majuli jila dokké Luit Kabulu Majuli dokké Majuli Dambukiyal dok ngasod dé édílo punyin. Gormur Majuli Dambukiyal dok ané dok duné ía dolo dé bínsod dak lédupé Majuli Dambukiyal dokké 30 konko dolu lokké Majuli district aralok school, college lo potin pokap gípé aiyopé ngasolla gíbek dung, anédém kongkola poso posola ollulok. Gormur Majuli Dambukiyal dokké 30 konko dolu lokké bepar banijjo moné régamé Majuli district dop gípégom bojerungko ngasolla anédém poso posola ollungki kongko pénampé idung. Majuli Dambukiyal dokké 30 konko dolu lokké sísané porin ommangé, 30 konko dolu lokké tani régamé Gormur Majuli Dambukiyal dok ané dok ngasod dém punmonam légangé Majuli district dokké nobonirbasito bidhayok Bhuban Gam, Okom sorkar dokké nobonirbasito mukhyomontri Doctor Himanta Biswa Sarma bím kumdan kumdanna ludung, Gormur Majuli Dambukiyal ané do lomdanna pokikoron dolong ako ibitéika émna. Sémpiné aré kané Mising régam lok ngasonné lutadém kapa tínam légangé Sodiya tokké Buroli bopé Mising régama nul katila dutoka Misingland Ao. Eni Misingland lutad, nguluk agom dé nguluk kangkiné.